Tapi takut. Ini ada film ini, Kak, film Mak Mak, Thailand. Kak, tayang 15 Agustus, kan? Gagal itu yang digirali tiap bermain. Kita kira tiru lagi tambah dari akal. Astaga. Matin! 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 Nanti saya lewat. Saya kira tiru lah, ini juga mau tambah dari akal.